Ogotakenkanira matemática pankotsiku. Kemisantaige, pagaveakeniri povetsikakerora matemática, oketyo ontimake pisankevantite, pirapishite, ontirika kañorira mapukicho, okitsokipage inchatoki, oshapiropage, ontirika pashinipage. Mataka vetsikakavi pimagempitakera pagaveakerira matemáticaku, nogotakempi neje, maika vetsikakavi. Maika tsame agoigakera avetsikaigakera, aneantakemparora visatagantsi komutankicharira matemática. Ankañotagaimatakemparora yovetsikaigirira piriegi tsamairintsiku ontirika pitimaigira. Maika kemisantaige nonkantaigakempira. Maika pinaigakera pankotsiku, tsame agisokiaigakerora komutankicharira, aneantakemparora oga números naturales. Maika povetsikaiganakero kameti ariompa pinkemisantasanoigake, pogoigakeroniri, impo pogisokiaigakeroniri apitene komutankicharira. ¿Vetsikakavi? Tito itentaigakari irirentiegi, Fredi ishiriagakotaka 33, Aurelio ishiriagakotaka 28, yogari Diomer ishiriagakotaka 31, iaigake kutamani iragaigera sekatsi. Yogari Tito inti ishiriagakotaka piteni shiriagarini ityomiani, yavisakeri Aurelio. Maika onti povetsikaero ishiriagakotakara itentavakagakara irirentiegi, pintanakempari ityomianiri, ariompa piatanakeri maranetanankitsirira. Pagaveake pogisokiantakemparora mapukicho, okitsokipage ontirika oshapiropage, pagakerika pineakagantakerora decenas, pagake kimotankitsirira, ogari ashi unidad pagake otyomiani. Kañotaka ishiriagakotakara Fredi. Pinkañotagakeri tres kimotankitsirira ashi decenas, impo tres otyomiani ashi unidad. Maika pampogiero, pinkañotagakerora, impo gisokiero. ¿Akati ishiriagakotaka Tito? ¿Tyani ityomiani, impo tyani imaranetankitsi? Namutakoigakempi pogisokiaigakerora, noneantakempira pikemakerorika komutankicharira. Kemisante impo gisokiero. Fredi ishiriagakotaka 33, Aurelio 28, impo Diomer 31. ¿Ariotari? ¿Akati ishiriagakotakara Tito? Agotakeritari ishiriagakotakara Tito yavisakeri Aurelio, aikiro agotakeritari Aurelio ishiriagakotakara 28. Onti ishiriagakotaka avisake piteni shiriagarini. ¿Akatira ishiriagakotakara Tito? ¿Tatoita okogakotakempi pogisokiakerora komutankicharira? Onti onevitakempi pinegintetakerora ishiriagakoigakara paniropage aigankitsirira iragaigera sekatsi. Impogini, ¿tatoita pikogakoigake pogipigakerira pogisokiakeroniri komutankicharira? Nagaveake nogisokiakerora nonkañotagakerora ishiriagakoigakara, nompampiatakoigakeri onti onakera tablero posicional. Suretempa, pagaveake povetsikashitakemparora tsikyata. Naro nogisokiakero nonkañotakero maika. Oketyo nosankenatakoigakeri, nogaigakero ivairoegi ontiri ishiriagakotakara, impo nogakero onakera decenas ontiri unidades. Maika tsame agoigakera akati ishiriagakotaka Tito. ¿Arisano? Ikantakai ishiriagakotaka piteti yavisakeri Fredi. ¿Akatovaiti ishiriagakotaka Fredi? Yogari Aurelio ishiriagakotaka 28. ¿Arisano? Iroroventi, ¿akati okontetake 28 menos 2? Onti 26. Maika aneginteigakerora antanakemparo ityomianira, ariompa imaranetanankitsirira. Povetsikakerotari, atsi noneantakemparo ariorika oshigakerorika nashi. Maika yogari ityomiani inti Tito, impo yogiatapaakeri Fredi, Aurelio intiri Diomer. Maikari maika gipigero onkogakotakemparira komutankicharira. ¿Tyani ityomiani? Inti Tito, ishiriagakotakatari 26. ¿Tyanira imaranetankitsi? Yogari imaranetankitsirira inti Fredi, ishiriagakotakatari 33. Aityo pashini pogisokiantakemparora komutankicharira. Maika nonkaemaigakempi omirinka pinkemisantaigakero ontimaerika oniakotaenkanira Nogotake pankotsiku.